Quốc à? Chào, hiăp Trung Quốc, hiăp tiếng Trung Quốc. 大家好，我叫波波波。今天你在，你是哪一个？ Chào, chào Thái đừng nè. Chào này, chào Thái đừng, hiăp Thái đừng. สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อโบโบกันนะคะ วันนี้หนูก็มาที่นี่ค่ะ Ơ, họ đây Bobo đây. Nếu yêu thích kênh của Bobo thì hãy đăng ký kênh của Bobo nhé. Hãy like, hãy đăng ký, like, đăng ký cho kênh Bobo, với kết nối với Đài Loan Đường. Kênh hai chú cháu, chắc sau này mọi người thích á. Càng ngày càng phát triển, càng ngày thì một ngày thì xem thì 10 nghìn view, 1 nghìn view, Bobo nhỉ. Để mình có động lực làm thêm YouTube. Đấy, nếu ưu tiên thì ủng hộ thì kênh của mình thì đấy, mãi mãi thì lên kênh. Đấy. Sao bạn? Ok, đi tăng lẹng á, đi tầm sau. Ờ, đi tầm sau được. Mô tạo của tung của bạn. Chào mọi người nhá, bây giờ thì hái rau muống. Của hiện thời ta về thằng này ta là Yếp bùa. Pĕ añăm ban, pĕ añăm bua anai. Yếp bùa, yếp bùa. Bơ, có lẽ có ê. Bố, cầm, cầm Có lẽ có ê nă, bơ, hla rơ̆k mă ê thoi pĕ hơdip nĕ, bơ prăk tu sang lah či jrui, mơnuih jrua lah. Mơnuih jrua. Pơnai dŏ Việt Nam dê, keo thoi công an. Ơ, nĕ. Bố nĕ. Bố cầm nĕ. Ê, ja hă? Ơ, ja hă? Ơ, ja mă. Ơ. Bua ya. Hai em mơ̆ng. Chào đi, chào mọi người đi, bố. Bố. Chào mọi người đi. Chào mọi người. Ông lớn, hái rau chứ mọi người. Hái rau. Thì là mặc quần ngày nó thì hái rau, mặc đêm. Rau anai lah rau gì? Cái lá gì nhá, không biết. คนไทยเขาเรียกว่าผักบัว Sặc bùa là? Sặc bùa gì Thái là? Đây. Bố, bố gì thầu gì? Cái gì đó? Đây. Tớ đây hết rồi. Tớ đây hết rồi. Sặc bùa đó hả? Thái pia mă. Sặc bùa. Sặc bùa ấy. Hái rau. Đây là ông lớn kia là ban ngày á thì đi hái rau, còn ban đêm đi bar mọi người. Đi bar. Tiền thì nhiều lắm. Ở Thái này là đi đánh bạc thì khó lắm. Mọi người. Đi rau thôi. Đi rau thì dễ hơn. Ban ngày thì làm như là người không có tiền nữa. Làm đi. Ê, ta lĕ anŭn tơi mơ̆ tơi. Nhìn thì thấy giống như ăn mày mọi người. Nhưng mà trong... Non, ơ. Ừ, chào mọi người nhá. Đấy, mọi người, mình làm YouTube. Là Tết ê tal mơ̆, tal. Pia, pia, ăn tôm, pia, lăn tôm. Năm nay Tết tal à? Pia. Năm ja, kăn ja kơ tal. Tal hĭ. Hă, kâo, pĕ glĕt tih hă? ผักบัวมีดอก Ja, gơ̆ hết, ja, gơ̆ hết. Ơ, tih ră mơ̆ gơ̆ ngŏ kơ ê nĕ, pĕ ră hă, gơ̆ ngŏ nĕ. Tih. Ơ, ta tui hơdip lĕ nĕ. Ơ, tih Ơ, tơ̆ ña, tha tơ̆ ña. Ơ, tơ̆ ƀơ̆ng tha hin. Ƀơ̆ng ta jơlik, tơ̆ ƀơ̆ng. Hui kơ ƀơ̆ng lik, ƀơ̆ng anŭn tơ̆. Ơ. Hă ta, lui ta. Ơ, lui ơ. Ƀơ̆ng. Trô ƀơ̆ng ta anŭn kĕnh mă, mă hông ña. Ừ. Ta ƀơ̆ng ta kĕnh mă hông ña. Ui, chập, chập, chập phim nói. Djă, djă anai hai năm djă pap ta, djă khan. Đi thôi. Bua mơ̆ng khan nhá. Jơ̆ng ya, pĕ jơ̆ng ya, nói. Ơ, anai ăn tơi hă, ô, em rồi. Pĕ ñăm bua ấy. Pơ anai nă tap lah. Hê sem buih bĕ anai, dah samơ̆ prăk tui ñăm dah. Nă, nă. Pĕ lah rau anai ya. Ơ, rau bua ya. Pĕ lah anai nă hă? Pĕ lĕ ră, lĕ hơntơ̆. Ừ, pĕ. Cu Bô hái rau, rau lá mì nè mọi người. Chốc chốc thì nấu ăn luôn. Cu Bô nấu ăn luôn. Đấy. Bô có biết Thái Lan. Hái ơi, bây giờ thì lớn rồi. Cu Bô biết làm YouTube rồi mọi người ạ. Ê. Anai dơ̆ng. Anai dơ̆ng. Pĕ anai dơ̆ng. Ơ, pĕ anai dơ̆ng. Ơ, pĕ anai dơ̆ng. Anai lĕ, anai lĕ. Ơ, pĕ mơ̆ng hin lĕ. Ừ, pĕ. Anai, pĕ kơ tơ̆ anai. Pĕ dŏng tơm tơm, ơ, pĕ. Anai yơh, ta lĕ dŏng tơm, ta lĕ pla. Pĕ ñăm blang. Pĕ dia nhé. Ơ, pĕ anai ta. Ơ, pĕ. Ñăm blang, ñăm blang, ñăm blang yă kơ anai. Ñăm blang ih lĕ anai. Mĕ lĕ. Alai. Ơ, anŭn lĕ. Ơ lĕ. Ơ, pĕ, ơ, pĕ ăn dơ̆ng, pĕ ăn dơ̆ng. Ơ, non non á, hái non non á. Bô Bô. Ơ. Anŭn lĕ. Pĕ anŭn, pĕ anŭn ta kŏ kŏ tia tia anai. Tia tia mĕn, ơ. Anŭn ƀai kơ ta, mĕn on kơ ta on. Lŏk, kơ ta lŏk anŭn mơ̆n. Anŭn anai. Anŭn anai. Ñăm, ñăm toan anŭn kơ. Anŭn anai. Kơ ta ƀơ̆ng yơh. Nhưng mà không có cái gì ăn, hái lá mì thôi, xin lá mì. Ừ. Xin lá mì và xin tiền YouTube nữa. Mong YouTube là ủng hộ giùm cái, khổ. Anai yă dih anai, dah, ñăm blang yă dih anai. Ừ. Anai, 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 anai. Ừ. Ơ, pĕ anai dơ̆ng. Pĕ anai dơ̆ng. Brơi, brơi kơ lŏ yă. Ơ, pĕ anai dơ̆ng. Ừ. Ơ, pĕ đa đa mih, ơ, đa đa mih, ơ. Anŭn lĕ. Anŭn lĕ. Anŭn lĕ. Ừ, ơ. Ô kê. Anŭn lĕ. Ơ, anai, nao dih dơ̆ng. Nao dih dơ̆ng. Pĕ anai dơ̆ng. Ơ, pĕ anai, anai hiam mơ̆, anai, anai. Ừ. Hãy ủng hộ kênh Bô Bô nhé. Kênh Bô Bô thì bây giờ thì Bô Bô TV với kết nối với Rahlan Đương. Bây giờ thì tập cho Bô Bô hái rau này, cho làm vlog này, cho hay hay này. Đấy mọi người ạ. Đấy, xin rau của bà này này. Ơ, dah ñăm blang yă anai, yă anai brơi ñăm dih. Ơ, pĕ ñăm blang yă. Được rồi, mă dah, anai, mă dah mơ̆ đơ̆m anai yơh. Ơ, anai. Thâo lĕ. Thâo lĕ. Ơ, brơi yă. Brơi ñăm, ơ, pĕ ñăm yă yơh. Mĕ pĕ ñăm anai. Pơ̆n lĕ pơbă hă, mơ̆n anŭn hă, mơ̆n bua, pơ̆n anŭn hă, bua hă. Ơ, ô kê. Ơ, mă bua, yă, kơ yă anai, dŭm dar yă anai. Yă ƀơi anai, anai mă wai ƀơi, anai bua. Pơdih hă. Pơ̆n anŭn anai, pơklon anai. Mĕ pĕ yang klĕ ñăm blang lĕ. Ñăm blang lĕ. Anŭn anai. Ñăm blang yă Sam. À, yă Sam hă. Ơ, yă Sam hă, ơ, ñăm blang yă Sam anai yă. Bô Bô. Bô ơi. Đi hái đi. Bô Bô đi đâu? Ừ? Ừ, Bô Bô đi đâu? Bô Bô đi đâu? Ừ. Đi. Tơm sao ih? Ơ, tơm sao, đơ hơrơ̆ng kơ tơm sao kơ. Ơ, hiam lĕ. Ơ, ta lĕ anŭn, ta ih mơ̆ dơi blơi mĕ anŭn anai. Mĕ, ta lĕ mĕ, ta mĕ anŭn anai hiam quay phim anai. Bô nói là sướng hơn đi siêu thị mọi người. Ừ. Đi siêu thị mua cá, mua kem. Mất tiền hả? Sướng hơn nhiều. Mất tiền, bây giờ thì không mất tiền, đi về thôi. Nên là mình không biết làm thế nào nữa mọi người, do là Covid rồi mọi người ạ. Đang làm cho cuộc sống của người chúng ta rất là khó khăn, lại càng thêm khó khăn hơn nữa. Đi rừng. Bô bắt đầu về nè mọi người. Về nấu cơm, nấu canh thôi. Nấu canh ăn thôi. Ơ, ayŏng adơi ta, pla hơdao. Anai, anai, anai. Kơ djai anai, anai. Anai lah. Hơmprui anai. Anai, anai, cầm cho mà không á. มาลูก เห็นต้นที่มันสุกๆ ตรงนู้น เลย มันสุกแล้ว เออ นั่นสุกแล้วนั่นแหละ Hay là pĕ trăm ai lăk ah. มันสุกแล้วเนี่ย นั่นแหละสุกแล้ว Pă. Tê, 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 să tê, tê. Ô, sai rồi. มันสุกแล้ว Hra nhơ, nhơ rồi là. Đa să, đa să, anŭn mơ̆ tơm sao. Ơ, mơ̆ tơm sao. Să lĕ, mơ̆ tơm sao. Ơ, lĕ, lĕ, lĕ. Nè. Không có chiêu rồi. Anŭn hă, pĕ anŭn hă. Ai kơ nè. Čăp tê anŭn, tăng yang ta, ta ƀơ̆ng hă. Tăng yang hă. ก็จะ มันจะบอกว่า Hă? Thôi yang lĕ, ih. Ƀơ̆ng kơ ta lĕ. Ƀơ̆ng kơ ta. Ƀơ̆ng kơ ta. Ƀơ̆ng kơ ta. Ƀơ̆ng kơ ta. Ơ, khăng răng anai kơ̆n. Ơ, ak lah, anai lah ngă anai. Anai, anai. Nó là thôi. Đây. Lợn nạ, đây là vâng. Đu mia yŏng tê a. Ñăm vui, ñăm kan, ñăm kơtuk kơtang. Đây, ñăm vui. Tăng leng. Hăng. Tăng leng một màu rồi đấy. Đu màu là chín pẹ rồi đấy. Vậy là mẹ ăn leng, mẹ leng. Đấy. Cách nấu này, trông ngon luôn này, đủ loại luôn. Đấy. Khi nào nó tan ra là mình bỏ thêm tiếp. Vậy nó chưa tan ra. Đấy. Rồi, đây rồi. Đấy, con. Đây là tập cơ bụng để giới thiệu với con. Gần chín rồi, mọi người ơi. Đây là tập cơ tay. Đã Sai á, yŏng tê à? Ñăm đu bua. Ñăm toñ. Luộc kơ ñăm bua, luộc kơ dễ. Ñăm toñ. Nè. Ñăm toñ hăng. Đây là mẹ quay. Ñăm. Đúng bài luôn. Quay mà không dám. Dạ, quay dạ. Là cứ đi, thảo mà quay căng dơm. Nghe, có cái bùa. Đang được lào mà quay nó bùa, mét cả đi. Sai à. Gần chín rồi. Nè, huă Sai á, huă Sai rê tơng. Nè, ñăm rê nê nè. Sai nè. Nó ñăm. Rê. Bua. Bua. Quay hơi, quay ạ. Đúng bài như này này, món Jrai, đặc sản Jrai. Huă Sai á. Rồi. Ƀơ̆ng nha. Ơ, yau tơi, huă Sai á. Rồi, Sai đu mông huă Sai á. Mông Thái Đông này, sa mông thôi. Sa mông này, gà mông này, giờ cái sa gua đấy. Nè, Sai. Nè, huă tơlơi. Huă, mẹ, sô. Nè, ta ƀă lah, ta nao, ta ƀu lĕ ñăm nong. Mơi ta hmâo prăk, nè, ta hmâo prăk, ta nao ră bua. Hăng nge đăp, hăng. Hôm qua, tôi không đi. Ta ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt. Ô, đi rồi, bàn biă đó. Mong đi mong qua câu hỏi thế rồi. À, là cặp. Nè, ră bua nè. Ră bua nè. Plăng nè. Đu bua. Ĕč nè. Lah yao. Wĕč mô nè. Lah yao, tơl pŭng nè. Nè, mì xào dơ̆ng nè. Luộc kiêng mì xào, xào kiêng tơl pŭng, bĕ pŭng dơ̆ng, huă Sai, jăm yơh. Tơm yơh, ni yang tê hla, hŏ mơi yang tê hla nè. Huă tơm nè. Huă, huă. Tui ñu nă, yuan bia nă, phèo mô nă, yơh yơh. Djơ̆ lah, djơ̆ lah. Huă tơlơi. Huă. Djơ̆ dih. Kon ơ djơ̆. Toñ tơm sao ih. Tơm sao. Sao anai. Toñ tơm sao. Đúng bài mơ̆n anai, ñăm bua phê ta đưm anai. Tơm tê ha. Kơ tal leh, tal. Tal ñu tơm bua Thái, tal. Tal thôi, bua Thái anai, tal anai, djơ̆ bua tal. Nô, hăng. Kơtang lĕ. Ta lĕ, gah plei Yuan lĕ ngă ñăm al lĕ. Ñăm al lĕ. À, ƀơ̆ng yă anai mơ̆n anai. Lĕ mơ̆n đa. Ñăm pŭng tơ, ñăm bua tơ, ñăm tơlơi, djơ̆ ta tơlơi, nă ƀơ̆ng. Yă mơ̆n. Lu dih, lu, nô, phèo ƀô, jăm ja phèo ƀô. Pi ñu ƀing wĕč ñu, lu dih. Ñu mơ̆n mơ̆n, tơlơi ƀơ̆ng huă djơ̆ ñu. Huă Sai mơ̆n nă, ƀơ̆ng soh anai mơ̆n ƀơi anai. Đúng bài không? Săm săm mơ̆n. Ƀơ̆ng ƀing tơlơi, ƀing gia vị lu, ƀing gia vị tơlơi. Ƀing nă ĕč krê ra. Plăng hĭ. Plăng. Tăng yang, sĕt. Ƀing ta lĕ čŏk kơ phi mô dơ̆ng. Ta. Lŏ lĕ kơ ƀuh ƀing YouTube yang tơña mơ̆n mơ̆n yơh. Yơh kơ mơ̆n. Ta lĕ jĕ pĕ ta, ta čut ƀơ̆ng rơ̆p anai yơh. Jĕ ta tơ̆ ƀơ̆ng gua ha rơ̆p. Ƀơ̆ng anai mơ̆n kơ mơ̆n. Nhá YouTube có mô yang tê mô đăng ký, yua anŭn nhá, ƀu mô prăk pui, prăk mô ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng lăm rơ̆p. Yang tê đăng ký ủng hộ luôn. Mô prăk đô plĕ, prăk pui. Anai yang tê, yang tê ya, ih. Tơdah. Anai yang tê lĕ ăn xin. Yua ta ngă ƀu djơ̆, ngă ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ ta. Anai. Mă bruă aja, aja dah ƀơ̆ng lu. Hăng lu mơ̆. Găp lah, ƀuă mơ̆n hăng lu mơ̆n. Preo đúng bài em nhá. Anai anai. Hả? Ƀu yua wĭ anai, đúng bài em ƀơ̆ng anai. Či mơ̆n anai. Mơ̆n anai. Tăm tăm so kơ đi. Rai hăng, hăng lu. Ñăm toñ, ñăm toñ, tăm toñ. Tăm sao, mă sao kơ ñăm toñ. Mă kơ toñ. Nè. Ƀơ̆ng, čah dua blŭ anai kâo ƀơ̆ng. Pă, pă. Kâo ƀơ̆ng lao kơ đi. Breo, săm anai. Thơm ya. Tơlŭ anai ƀơ̆ng, đi ya. Thơm ya, ayŏng adơi, jưh tơ anai hŏ, kơ jra ră ruai dơ̆ng, la mă ñăm tê wê dơ̆ng, mă boh dơ̆ng. À, ƀơ̆ng, tơlơi anai, kơnăl YouTube ta, ta ngui kơ ñăm ñăm, ta kơtĕk ƀing ñăm tê wê, ƀing boh kơroh, anŭn ya, ayŏng adơi ta, tơlơi giao lưu anai rai. Comment anai rai, đăng ký anai rai, ayŏng adơi ta, tơlơi ưu tiên anai rai, anŭn ya, tơlơi ta juăt anai rai amăng YouTube ta, juăt anai rai amăng Facebook, anai rai. Mă ayŏng nong ba ta, tơlơi ta čĕ, wơ̆t anai dŏ, anai pă, ta ƀuh rai, ayŏng adơi anai kơ rai ƀing ta, wơ̆t ayŏng adơi pơkŏn. Ha, anŭn ya, tơlơi habit, anai, YouTube, tơlơi anai, djŏp anai, ha, ta phải ngă juăt amăng YouTube. Ha, habit YouTube ĕč, tơlơi anai YouTube, anai YouTube dih, tơlơi anai jing kơ habit YouTube. Anai kơna, ƀơ̆ng huă, anai kơna dŏ, anai kơna djŏp ta ră ruai ya, tơlơi anai, anai Yuan lŏ bưng bưng. Anai, tơlơi năng khiếu ta kơna, năng khiếu ta kơna, anai, dŏ, anai, ƀơ̆ng, anai. Anai, tơlơi anai, ngă kơ chữ. Anai ngă trò chơi, anai ngă, anai bóng chuyền, bóng đá, djŏp ta ră ruai anai. Anŭn ya, tơlơi anai, ta jing amăng YouTube. Anai, tơlơi kâo tĕ anai, ayŏng adơi ta. Ủng hộ brơi hŏ. Chào tất cả mọi người nhé. Bây giờ thì xin tạm dừng tại đây. Thì hẹn gặp lại mọi người lần sau. Ngày mai ngày mốt nữa sẽ gặp lại. Bye bye. See you again. Cái này hả?